Kanyang tagay. Bawi. Pare. Tagay, tagay. Pare, hindi ko ba? Hindi ko ba yan? Wow, wow. Pare, yung pasalubong. Kaya pa, pare. Kakaon na ba? Sige, pare. Oo. Tangina na, pare. Nanu milyari ngayon? Ba, pare. Ay, yun. Makakay. Ba, kay Menila. Ba, kay Menila, pare. Ba, kay, ang gagay ni, manggigil ku. Tagay mu, pare. Tagay mu ne, tagay mu ne. Buwan tayong kaya. Bubukal ku daya eh. Bubukal. Mimasmasan bagya. Kaya ka makain mu, pare, buntuk, pare. Ay, do. Ay, danaw. Regalo daw. O, kayani, malanda la reng tau karin, pare. Bye, pare. Ala, ala kung asaling regalo, pare. Balu itang sese ku. Sano? Tay. I Pochi, i Pochi. Ay, itang asu mu. Wa, kaluguran kung asu. Tambal bunget. Wa. O, ba namin lang? Tagi Menila kanini, tiki ke. Ba, tiki me Menila. Wa. Aning alte. O, ngeni. O, ngeni, pare, inyang karas mi Cubao. Cubao, yapin ta, Cubao. O, yan Cubao. Wan pala, ngeni ka pa binya, pare. Pare, Menila, first time pala ako sa mo, all goods karin. Wan pala, puro kang kain eh. Puro kang Kapampangan, taga ka pa ay. Puro talaga ne, pare. O, nang milyari ngayon? Ngeni, nanung kay, pare, nanung story? Kayani, malanda reng tau, pare. Ba, lila, pare, magana kala rin. Uy, itang asu ku, pare, o, siyempre, makatali ya. O. Mepakalud ya kanini. Pinulay ing asu ku. Ala, pare, siyang bus kanini, pare. O. Kaya, imbis na sopan da kami. Ano nga da lagi pag yung hospital ta, kayang veterinarian, kumabeya pa. O, nanung milyari? O, pigmulalanderen tau karin. Abur sa ben, lasina man. Alaman, pare, o, mali-mali ko no karin ing veterinary karin, o, nanu. Tanaydana, pare, ing kesa ing kulubut. Ing asu ku, kakandungan keng makanyan. Wa, pare. Linapit ang metung a babai, magdala ya pa mung video. Mamidyo ya pa, pare. Mamidyo ya pa, pare. Yaku, sopan yu ku pu, sopan yu ku pu, yaku. Ay. Putanaydana, pare, ot ini pekibat na? Kawawa naman yung aso, ano? Kawawa. Bolang, bolang na, bolang na. Pare. Ika naman, pare, kawawa yung aso mo, ano? Pare, pigagan na kami kay. Pare, bolang kawawa. Bakit, pare? Hindi, o. Nasego mo, pare, yung sabihan ng kawawa yung aso, ano? Dana, pare, makalunus ni mela, pare, sing asu. Wa. Pamalagwan ing kawawa ing asu. Ba, pare. O, pekibatan ke, pare, itang babai. O, nasego mo, pare. Ika pin, bugok, sipunan, ha? Ba, pare. O, pare. O, deti nga, pare. Pare. Ika na, pamalagwan yung kawawa yung aso mo, ha? Pare. Binusik mu ne ing pinggan. Malulunus la mu, pare. Ita na pa, kawawa yung aso mo, ano? O, ika pin, bugok, sipunan, na ako, pare. Ika, pare. Pagkuha mo na, maklak ka pa, bugok. Wala, wala akong pangalan. Ita, ita, pare, nanya waring buri sabian ita? Pare, kawawa. Malulunus lagi. Ah, malulunus na kanita. Malulunus la king asu, malulunus. Katuwa mu na, pare, maklak ka pa buntuk. O, kawawa na, pare, eh. Mali-mali yung... Kaya segutan me, sipunan ka pa. O, dapat sinabi nga, makalulunus. Pare, luna ka banwa gening. O, mali-mali aku, rugu. Buri yung sabian niya aku mikasalanan kanyan. Ba, pare, sabian meng ika pin, sipunan ka nga mo, gata. Malulunus ing tau. Nya pala, pare. Nya pala tinampaling ke itang babai. Ay? Nya pala, bad trip ya eh. Puta, mali yan, mali yan. Manong kagalo. Putanaydana, puta. Ah, sura kagalo, pare. Ay. Ah, putanaydayo. Naydayo ngan.